Alora, cari mé amis, sem rivà a una puntada növa de Parlà Lombard incö. E scusa, ma ti chi te sé? Perché te sé dré a vegnìm adré? Alora, mi son Yuri. Yuri? Ma l'è un nom lombard! Oh, mi Cociancich, ti Yuri, mamma mia, sem a post. Un'invasion da l'est. Di Slav. Son dré e che sem trovà incö per tacà a parlà un pò lombard intra nialter e anca tacà a pensà a quaicòs per spantegà un pò la lengua anca in di alter, anca in de l'altra gent de la Lombardia. Bravo, me par una bela idea. Son content che t'é incontrà el Peder Cociancich, che l'è una brava persona. E cosa dì de alter? Nüm sem la dimostrasion, ecco, piö che alter, che vün el pò parlà lombard, anca se l'è no nassü che el parlava lombard, anca se el viv in la cità de Milan o lì arent, indove che tuti ormai parlan quasi domà inglés, in sostanza. Inglés, è proprio Però quell'inglés un pò bel, quel che, russo, esatto. Quel che pias a nüm. E dunca, l'è la dimostrasion che el lombard l'è no una lengua morta, che el pò vess parlà de tücc, anca de du pover patan compagn de nüm, cioè, soprattut mi, lü su no. Ecco, che una lengua l'è morta se la lasso morì. Bravo, bravo. E con questa perla de sagessa, mi ve salüdi e speri de podè fà un alter video cont una quai altra persona, minga perché lü me sta antipatic, però. Anca quai tosana, anca magari quai tosana. Non proprio sempre omen. Sì, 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 anca a ti, eh, però metes a lavorà, su quel lavorà chì. E dunca ve salüdo e intant ve diso un viva la vita. Ciao. Ciao.